Angu mbuhangu, riki mata mbaha etinda ba ta patuama ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndeta dihana puna Miri, malam tuaya. Miri Ala Ama ma maninggola awa majangga, Ama la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na Miri mamonungu, mata rua na Ngahu Matuamu na maninggama itu la kanandingma, kana duma mbuhang maya ka la patingi rongu na pulu peka li panaumu. Pulu peka rua Miri, ninggama patingi rongu na pulu peka li panaumu. Amin. Angu mbuhangu, na pulung na padihanda la rehi na yana welingu la buku asia na pingina ba iti Etiru na kawuku 9 la mata 1 lupa la mata 5-na dangu la mata 20 lupa la mata 23-na. Na pamanginjir da ia duyaka la mata 22-na: na manba la lodu nuda du tapiaraha da muhuda, hilupa na pabelia hawola da mamini na hawina da na mayilada. Tuna nu duka hilupa da bakunja da lodu nuda wangu remi dangu nga pamangu, dangu da marangga pawangu pangangu dangu da paberingu punggu la tau mila. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Luri hanamu ia na mbaha eti riki mata maparihingu. Na mbaha eti riki mata ia ya ba na ngalang papatutu na pawukunda. Talanga takali mbaha eti riki mata la maparihingu hilupa takanyau ruwanya. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na panjaru Yahudi lupa mbada pahalangu welingu la luri mangadatu, welingu la papada, ka hamanunja la papameti la kuahana i Mordekai na matamba mangaranga ia, ia na mapamanunja. Taka ningu mai mamayila rukuna pada akatu la angu dapatau. Nu na makawandi ba dangu wangga rukuna na mananguda da ia aya na luri pakiham. Na lodu nuna la mbaha eti riki mata, da beri lodu pamangu ba da panjulurungu papayamangu pangangu dangu anguda, ba da pandulangu la tau mamila. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La pakiri nuda papalakuya na paretana i Maramba Ahasuerus, jiaka hanggila hawola la maparihingu. Taka i papiata jahi palakuya na panamu la papayamangu li panamu la luri angu dapatau. Rakaman ia kata hanggila hawola rukuna ia kana mbinu na parinjunda la lurinda. Nanyuna ta hanggila hawola, ambu ta palaku palapahuya la pahibi etiwana na angu dapatau. Matawa la hanggila hawola la mbaha eti riki matanda, kata palakuya na luri panamu, kata paberingu mapeku mahamu la angu dapatau. Amin. Malanda tabaya. Halamanyaka Miri la patingi rongu na pulu peka li panaumu, mata rua pamakatakuya la pawelingu etima. Dangu ka papiakur ka Miri la palakuya la dalu na pawama. Amin. Angu mbuhangu, hupuna lai yana pulung na padihanda la rehi na yana. Ambu marombadu la pa-like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda, ba nda ba naka tau na pawai lai Miri Yehu Karitu dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kana duku nyuta ba ta marangga pandulangu la dalu ba ta wobaruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la ia kade. Matawa kana papurunda wai mangulungu wai maringu welingu i Miri Yehu Karitu.